Een kaper haet oes skep geënterd. Ja, zie, dame met een paraplu. En nu zie je zeerovers. Het is wel wreed, hè, vandaag. Kruipt in je nest en slaap je roes uit. Kiek toch zelf. Ja, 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 oes skep en dan. Allemachtig, joi. Dat is een vrouw. Hulp, allemaal aan dek. D'r hangt een vrouw achter oes aan oes skep. Haal ze op. Hou vast dan. En een aardig viske gevangen, wè? Een emmer water. Zo zie je stapskrom. Nink, ik wil Filiberke schrobben. Je zit hier etwoarsten. Filiberke, wie dat dan, hè? Mijn zoontje. En die zit in mijn skep? Maar miss, er zijn hier geen kinders aan boord. Je hebt een raar ding. Ah! Verdomme, het zal hier in de kist zijn en mijn vingers die ertussen. Aha, een kist met stemmen zijn. Want ik... Hoe, hoe? Kapitein, kiek, de dame met de paraplu en nog volk. Verdraaid, hoe zijn die hier geraakt? Hier, gie. Niet wassen, of ik ga dood. Maar dan rap een keer gaan zien. Help! Allee, miss, ik heb geen ruzie. Maar ik moet mijn zoontje wassen. Ik ben hier de baas. Het is allemaal verstekelingen. Je gehoorzaamt. Madame naar de keuken, gie naar de machinekamer, kuisen. Gie vervangt de stuurman aan 't roer. En gie, matroosje, dek schrobben. En gie mee naar mijn cabine. Wow, wat moet ik doen, kapitein? Zing. O skone vrouwe, ik zie u zo geren. Dat is wat dat moet heten. Olie, vet, stof en vleet. Ik ga er heerlijk uitzien. Kapitein, ik ga je skep doen blinken lik een spiegel. Maar een lekker badje voor als je met dat afkomt. Mie wassen? Dat nooit, kapitein. Wat peinzen ze hier wel? Mie commanderen? Wacht maar. Ha, slaappillen. Allemaal de soep in. Madam, 't is hier etenstijd. Ja, ja, de soep is hier. Skep maar voort. Het gaat lekker, hè? Boah, wat gaan ze hier eens slapen, hè? Hé, Jommeke. Die niet achter u is. Ik los hem subiet af aan 't roer. Lekkere soep. Maar ik kreeg precies een rammeke. Een half uurtje later. Die stoere zeebonken slapen lik roosjes. Met Filiberke, met name aan de sposie, de reddingsboot in en we zijn weg. De kapitein blijft zo lang weg voor het roer over te pakken. 'k Rammel van honger. Hoe kan ik kijken? Hoe is het op de pen? Jommeke, heel dat skip slaapt. En Filiberke en zijn moeder zijn weg. Gunter varen ze. Erachter, in een andere reddingsboot. Choco niet achterlaten. We moeten ze inhalen. Gelukkig zijn we niet ver van de kust. En nu naar huus. Kan ik even ferm gaan afkomen? We moeten Filiberke redden van water en zeep. Oh, pff, je begint zwaar te wegen, wè. Efkes uitblazen. Ah, maar dat is de gelegenheid voor Filiberke weer af te pakken. Beetje verder staat er een papierbak. Flip, gie duikt erin en ge begint te blèten lik een kleine baby. Niemand is iets waard. Bleh, bleh, bleh. Volgens krijgt die baby zo tef. Bleh, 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 bleh. Hemel, in die bak. Bleh, bleh, bleh. Kleine baby in. Bleh. Oh, verschrikkelijk. Onder zo'n hoop afval. 'k Gaan hem zere bovenhalen. Kiekeboe. Flip. Een papegaai. Maar dat is verdacht. Aha, waarom? Ziet, Filiberke daar maar. Filiberke. Ik snap er niks van. Wat, dat geloof ik, mijn bolle boterbloemke. Ze hebben me gefopt. Jommeke is er met Filiberke vandeure. Maar ik ga ze vinden. Amai. Die deure staat hier open. Naar binnen. Oef, juist op tijd. Dat is hier een leegstaand kot. Bonk, klonk, klang. Ze zijn boven aan het werken. Ze vegen de schoorsteen. Amai, nu ziet Filiberke er zeker proper uit. Al die los is een 3 maanden zit, kreeg ze nooit meer wit. Zwart of wit, want dan moet je water krijgen. En je moet er verdomme nen emmer water over kletsen. Ha, daar in den hof staat er een oude kinderwagen. Zo geraken we toch wel rapper vooruit. Drommels, een regenvlog op komst. Chance dat Annemieke en Rozemieke die paraplu hier gegeven hebben. Hemel, mijn haar. Leegkieperen. Zo blijft het droge. Tonk. Kiekt een keer waar dat je loopt. Hoe kan ik dat nu met een emmer over mijn ogen? Klong. Die vlog is over. Voilà, mijn neus plat, mijn haargolven zijn toch gered. Er is geen druppel op Filiberke gevallen.